Ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te ikkunu Biju ebar oyei, matro 19 din bagi age Phul Biju song. Thik age, 13 tarigot Phul Biju obo. Te mui do idu tem, tumi sidu enjoy guriba de. Te jai hok, icche mui nuo ekkan update loinei ecchong ei video bot. Aja gorong tumi ei video bo gom peba. Tomare mor onurod, tumi ei video bo ekdom skip no gocche gurinei, mane video bo no happi gurinei, ses obdi hamakkai gurinei seyo. Mui Biju Bi, Tui Biju Don, ei ganno bisoye mui tomare di polla video banei dong. First olode mui 12 March-ot, 12 tarigot mui tomare hobor dong, ekko gan ejer gurinei. Tar poredi mui 17 tarigot, 17 March-ot ekko video banei dong, je teaser date out oye gurinei. Te ikkunu ibe mor tin nombor video. Ei video bot mui tomare hoi dongor date-to, mane hokke full video bo release obo. Se hoboran mui pejiyongoi producer bottun, se hoboran mui tomare ikkunu ei video bot di dim. Te date-to hobar agedi tomare ekka guri mui brief gurinei tomare mui monot pelei di dong. Ibe olode Biju special gan, traditional, romance plus dance obo, iyot tinno jora agon. Lok ei video bot mui bej lamba no gurim, karon mui agedi tomare bahut information dong. Just ekkana guri tomare reminder mui dibar sang, iyot olode tinno juri. Ek nombor olode Dangu Clinton Chakma, aro hi hoide, Anurag Chakma. Di nombor olode Dangu Hiramoy Chakma, tar poredi Dangubi Manisha Chakma. Tin nombor olode Dangu Ades Chakma, aro Dangubi Jina Chakma. Bhei bon lok, ganno release obole olode 28 March-ot, aro 3 din poredi hardly. Video bo pano jai, jani video bo pa jadon, sale time ano fix gora gelun. Te jai hok, se dinot hamakkai guri sei pebong ami. Te aja gorong tumi ei video bo gom peba, muiyo bacche agong, sangadik guri sei parong. Audio do sunyong, hintu videography dol o pore bek milile maen, tar poredi te video bo complete gom lagede. Sono te audio do suni peyong, hintu video bo ebo sene bang muiyo sei bacche agong. Te mui aja gorong tumi bekkune bacche agong. Te je je nahi ebo song se channel lo subscribe no goro goi, je channel ot ei video bo upload obo, se channel lo nang olode DC Music, se channel lo link an mui ei video bo description ot di dim, tumi hamakkai gurinei click goccho goi, aro subscribe guri thoyo goi. Karon video bo ei mo channel ot no ebo, mui just tomare ekkan hobor di dong, te se channel ot mane upload obode. Te se channel o nang olode DC Music. Tar poredi hong je be nahi se malik, je be nahi producer, se channel o owner bo aro se ganno producer bo, Dangubi Dimpi Chakma, tattun ekkan tomare idu mane message age, se message an mui tomare di dongor, te hi hoi siyan tumi ekka suni lo. Ju ju ar ektal hojpana ninei mui Dimpi Chakma Tripura tun. Biju ronge begor monot hujir haba bej jar. Se loge aro huji loi gongibatte tomaidu 28 March release odo jar nuo ekko Biju git, Tui Biju Bi, Mui Biju Don. Aja gorong begor mon rangi udibo gannor tale tale. Ektal hojpana ninei like, comment, share pebar aja thelo tomattun. Bekkunore aro ekbar ju ju ar patturu turu janei tomar hojpana aoj guri bacchei thebong, begor hojpana. Te bhei bon lok, ei video bo idur, judi mo video bo tumi gom pode oi, sale ole ekka like goccho, comment goccho, ar share goccho. Ar tumi judi first time iccho de oi, ei channel o subscribe de oi, sale ole ekka subscribe guri do. Mo video, ei video hoito tumi gom no pei paro, ar judo video check goccho. Je hono video judi tumi gom pode oi, sale ole channel ekka subscribe guri do, ekka duye goccho. Te lak pebong next video bot, sekkon pojjonto gome thakko, bye bye.